Wong Israel seneng nian karno nak ninggalke Mesir. Dio wong idak lagi jadi budak. Terus dio wong nak pegi ke tanah perjanjian. Wong-wong Mesir ngenjukke apo bae yang diminta oleh wong Israel. Pecak emas, samo perak, jugo barang-barang lainnyo. Beberapo wong dari negara lain yang pecayo samo Allah jugo pegi besamo wong Israel untuk ninggalke Mesir. Dari pagi sampe sore, Allah mbimbing dio wong makek cagak awan yang tinggi, terus bejalan di depan dio wong. Terus pas malam hari, cagak awan tu berubah jadi cagak api. Allah besamo dio wong terus. Dio mbimbing wong Israel selamo dio wong di pejalanan. Yang harus dio wong lakuke cuma meloki Allah bae. Dak lamo abis tu, Firaun samo rakyatnyo berubah pikiran. Dio wong pengen supayo wong Israel jadi budak dio wong lagi. Allah bikin Firaun nekak, supayo wong-wong tu nyingok amen Diolah sikok-sikoknyo Tuhan yang bener. Terus dio wong jadi tau amen Dio, Allah, lebih kuat dari Firaun jugo dewo-dewonyo. Laju, Firaun samo tentranyo ngejer wong Israel untuk nyadike dio wong budaknyo lagi. Pas wong Israel nyingok tentra Mesir dateng, dio wong sadar amen dio wong tejebak di antaro tentra Firaun samo Laut Abang. Dio wong ketakutan nian, terus mekik. Ngapo kito harus ninggalke Mesir? Kito bakal mati. Musa ngomong ke wong Israel, ujinyo, "Dak usah takut. Allah kagek betempur untuk kamu, terus nyelamatke kamu." Terus Allah ngomong ke Musa, ujinyo, "Kongkon dio wong supayo begerak ke Laut Abang." Terus Allah mindahke cagak awan tu ke antaro wong Israel samo wong Mesir. Sampe-sampe wong Mesir dak pacak nyingok wong Israel. Allah ngongkon Musa untuk ngangkat tangannyo di pucuk laut, terus misahke banyu laut tu. Terus, Allah bikin angin untuk ndorong banyu supayo mbentuk jalur di laut. Wong Israel ni bebaris ngliwati laut di tanah yang kering, di antaro banyu laut yang tesibak di kanan kiri dio wong pecak dinding. Abis tu, Allah naekke cagak awan supayo tentra Mesir pacak jingok wong-wong Israel ngelarike diri. Laju tentra Mesir mutuske ngejer wong-wong Israel. Jadi tentra Mesir meloki wong Israel masuk ke jalur tu. Tapi Allah bikin wong Mesir bingsal. Jadi kereto dio wong tejebak, terus mekik, "Lari! Allah lagi betempur untuk wong Israel!" Pas wong Israel la aman di seberang laut, Allah ngongkon Musa untuk ngangkat tangannyo lagi. Pas dio nuruti omongan Allah, banyu tu nerjang tentra Mesir. Abis tu, laut balik lagi cak semulo. Seluruh tentra Mesir tu tenggelem. Pas wong Israel nyingok amen wong Mesir ni la mati, dio wong pecayo samo Allah, terus pecayo amen Musa ni iyolah nabi utusan Allah. Wong-wong Israel seneng karno Allah la nyelamatke dio wong dari kematian jugo perbudakan. Sekarang dio wong bebas untuk ngelayani Allah. Wong Israel ni nyanyike lagu untuk ngerayoke kebebasan dio wong, jugo untuk muji Allah, karno la nyelamatke dio wong dari tentra Mesir. Allah merentoke wong-wong Israel untuk ngerayoke Paskah tiap taun. Perayoan ni untuk ngingetke dio wong cak mano Allah ngalahke wong Mesir, jugo mbebaske dio wong dari perbudakan. Dio wong ngerayokenyo dengan caro nyembelih anak domba yang sempurno, terus dimakan makek roti yang idak beragi.